No nos quitarás tus oídos de encima. Viernes, fin de semana, Olímpica. Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Muy buenos días. Sean todos bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPSI Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y comunidad en general. Todos los viernes de 6 y 45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua, müin jüpüshua. Jiakana otta müshii wayakana joo, waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshi, viernes o'uwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPSI Anas Wayuu le informa a la comunidad en general que ya están disponibles las vacunas contra COVID-19 para la población igual o mayor a 65 años. Acércate a tu IPS primaria con el fin de optimizar el proceso de vacunación. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü sümüin wayuu süpüshua'aya eeitpa tü makuuna süpülajatkat tü aleeyajawaa COVID-19 münakat napüla na laülaayuu aipiruakana shikii nouyase otta eekai nalatüin ouyase suulia. Jürütkaapa sulu'umüin tü e'reje'erüleekat süpüla jüshajünüin süchikijee ounajüneena jia süpüla amakuunajünaa. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii waya wakuaippa süpüla anaa. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. La EPS indígena Anas Wayuu continúa dialogando y consultando a las autoridades tradicionales sobre la importancia de seguir con el autocuidado y acatar todas las medidas a fin de evitar el contagio del virus del COVID-19, que de acuerdo a las estadísticas ya van 69.177 muertos en Colombia. Para hablar de este tema, invitamos a Juliana Carreño Ramírez. Ella es autoridad tradicional y gobernadora del Cabildo Indígena de Puerto Estrella, Alta Guajira. Bienvenida. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatsü jaapajüin tü yootookot so'uka'i süpüla anaa. Tü EPSIkat Anas Wayuu ayatsia yootüin namaa na laülaayuukana sulu'u noumain soo'opünaa ayatüinjatüin aa'inmajawaa natüma na wayuukanairua suulia otta tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Maa aka tü sümakat nakaraloukse na alijunakana, eein eeirüjaa maa aka 69.177 ouktüsü sütüma tü aleeyajawaakat, otta yaa sulu'u woumain Wajiira, müsüja'a aka 809 ouktüsü sütüma. Süpüla yootoo soo'opünaa tüü süpüla waa'inmajaainjanain tü sükuaippakat wayuu, eesü wamaa wane jierü wüinpeje'ewat, shia Juliana Carreño Ramírez, cheje'ewat chaa Puerto Estrella, shia laülaasüka, aluwataasüka saa'u türa mmapa'akat cha'aya wüinpumüin. Después de algo más de un año de convivir con el virus del COVID-19 y de conocer los efectos de esta enfermedad, ¿cuál es esa mirada que se tiene desde las comunidades indígenas frente a lo que ha ocasionado en la salud de las personas? Anuu wane palajatü asakiraa joo sümüin tü jietkat Juliana. Süchikijee eewaa sa'aka joo tü aleeyajawaakat COVID-19 münakat, otta e'raajaa tü sükuaippakat tü wanülüükat, ¿jamüsü saa'in pümüin nakuaippa na wayuukana shi'ipajee tü ayuuliikat maa'u naya? Convivir con el virus COVID-19 no ha sido fácil, ya que es poco el conocimiento que tenemos sobre él. Sabemos que una de las consecuencias más severas ha sido causar la muerte a nuestros hermanos wayuu, ya que somos una población muy extensa y no contamos con un hospital que brinde la atención adecuada para una persona que esté contagiada. No todos tenemos el mismo síntoma, si no sabemos en muchas ocasiones siquiera cuándo se esté contagiado. Tü wanülüükat joolu'u, tü joutkat joolu'u antaka wanainmüin tü COVID-19 münaka, nnojotsü mapüleein wamüin. Watta ma'i jukuaippa türa wanülüükat joolu'u aisü, watta jaalii wayuu ouktaka na wawalayuukana wayuu jütüma, nnojotsü eein wane wayuu pitaarü müle'u akaaliijaka waya yaa julu'u tü mmakat. Jüpüla anaa tü jümüliajüin waa'in jüpüla tü wayuu o'otokot anain. Nnojotsü wanaawain türa wanülüükat, eesü maalin jüpüla, eesü aishaanain jümüin tü ouktakat waa'in. La EPSI Anas Wayuu te informa. Si eres sospechoso por ser contacto de una persona con COVID-19 o fuiste confirmado para este virus, quédate en casa y aíslate de las personas con quien vives por 14 días. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü jümüin müleka pülirajünüle sümaa sünainpünain pia wane wayuu eekai kanainin tü aleeyajawaa COVID-19 münakat, otta pünainjatüle shia jimata pia pipialu'u otta wattalu'u jia noulia na wayuu kepiakana jümaa saa'u 14 ka'i. ¿Por qué es tan importante que al interior de las comunidades indígenas se sigan cuidando y de qué manera lo están haciendo? Wane asakiraakat joolu'u sümüin joo tü autoridakat: ¿Jamüsü che'ojaaka ma'i na'aka na wayuukana tü aa'inmajawaakat otta naa'inrüle shia jamüsü sukuaippa natüma? Es importante cuidarnos en nuestras comunidades para evitar expandir la enfermedad y nos cuidamos con la medicina tradicional de nuestra cultura y evitando que nos visiten personas que no sabemos con quién ha tenido contagio. Oo'ulaka wayakana joo wakuaippa, aa'inmajiraweeshaanashii waya juulia wattakat jümüin türa wanülüükat, kapüleesü waa'inmajiraashaanale, ansülaajeerü woulia, nnojoleerü o'otüin wanainmüin. Oo'ulaka jia jo'otüleje wanainmüin, ee'iyajiraashii waya jüka türa wunu'ukat, maa aka türa samuttapai, maluaa, eucalipto, tü münakat anasü süpüla wasüin tia ja'ijulu'u wasüin maja'ii. Oo'ulaka joo waya'aya watüjaain saa'u tü wayuu o'unajaakat waa'u, nnojoishi waya wacheküin wane wayuu ju'unajaain waa'u, kapüleesü, nnojotsü watüjaain jaa'u maa aka jünainreein o nnojorule jünanüin. Aküjeeshiire joo chi wayuu o'otüle jünain wanülüü. Kapüleesü tiaaleerü, aa'inmajiraashaanüin joo wakuaippa. Nnojoliire waa'inmajiraain wakuaippa, anteerü wanain, checheerü wanain, o'otüsü wanain, nnojotpa watüjaajeerüin jalajeekualüin jia yaa. La EPS indígena Anas Wayuu le informa a la comunidad en general que ya están disponibles las vacunas contra COVID-19. Actualiza tus datos de contacto a través de los canales no presenciales dispuestos por tu EPS. Juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü sümüin wayuu jüpüshua'aya eeitpa tü makuuna süpülajatkat tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Pünouktirapa pükaraloukse, pükachueetse, shia eenajünajünaka aka jia wane'ewai jukua süpüla püshajirüin anülia süpüla tü amakuunajünaakat. Achajaajiraashii waya wakuaippa süpüla anaa. Comparta con todos desde la cosmología y cultura wayuu la intervención en salud para que las personas de las comunidades asistan a la toma de las muestras y a las vacunas. Invítelos a que reporten e informen cuando hayan positivos para ayudar a romper la cadena de contagios. Anuu joolu'u shia, chi nnojotsü asakiraain tü wane pünüikinjatü, wane pünüiki namüin na wayuukana süka tü akuaippaakat maa aka wayuu, süpüla nanalirüinjanain, süpüla natüjaainjatüin saa'u nanainrü tü aleeyajawaakat otta tü amakuunajiraakat. Naküja süchiki wayuu eekai sülirajünüin sünain kanainin tü aleeyajawaakat. Naküja süchiki maalü suulia su'walakajaajüin tü aleeyajawaakat nainküin nayakana napüshua'aya. Vuelvo y reitero que la falta de pedagogía en las comunidades es lo que ha llevado a nosotros los wayuu seamos arriesgados a querer tomarse la prueba como también aplicarse la vacuna. Deben concientizar más a la comunidad wayuu. Anuuta aka joo jukuaippa joolu'u tü aashajawaakat julu'upünaa tü mmakat, o'unireeka waya wakuaippa jünain tiaaleera we'reje'ereein, e'rajaaneeshii waya. Jamüsü sücheerü wanain, sücheerü jaa, süpüla wamüinjatüin, jütüjaanüinjatüin aa'u wananüin, e'rajaaneeshii waya. Aainjüneesü türa jukuaippakat. Anuusa a'aya pünain münüinjana waya joo mapa we'reje'erapa. Anuuta aka joo waya woonooinjatüin amaa joo tü a'itawaakat wakuuna, jii'iree jiyattüin wanülüükat wamüin, nnojoliaajese nnojoinjatüin jünain wananüinkat wawakuunajünüin. Tananüitpa'a sia wawakuunajünüin juulia wamajüin, no. Oo'ulaka joo jia, jiyatteesü müle'e wamüin jütüma joo tü wakuunakat. Oonoweeshii jümaa wamaa, jünain wa'ite'erüin joo tü wakuunakat. Oo'ulaka joo jia wakülaalein jümüin wayuu yalapünaa yala, anashii waya wo'unirüle jünain nutuwaale, jiyattatajatkat watüma meeshii waya jümüin tü wayuu kepiakat wa'ütpünaa wakaaliijeein jukuaippa waya latüjaain jaa'u. La EPSI Anas Wayuu le informa a la comunidad en general que ya están disponibles las vacunas contra COVID-19 para la población igual o mayor a 65 años. Acércate a tu IPS primaria con el fin de optimizar el proceso de vacunación. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü sümüin wayuu süpüshua'aya eeitpa tü makuuna süpülajatkat tü aleeyajawaa COVID-19 münakat napüla na laülaayuu aipirukana shikii nouyase otta eekai nalatüin ouyase suulia. Jürütkaapa sulu'umüin tü e'reje'erüleekat süpüla jüshajünüin süchikijee ounajüneena jia süpüla amakuunajana. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii waya wakuaippa süpüla anaa. Lo que usted debe saber. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'ulu yaa. Usted debe saber que, según la información suministrada por la Gobernación de La Guajira, el estado de vacunación contra el COVID-19 en Maicao se encuentra de la siguiente manera. Vacunas entregadas por el departamento al municipio, 9.980. El total de dosis aplicadas hasta el momento es de 7.569, para un total del 75,84% de vacunados. Pendientes por vacunar se encuentran 2.411 personas de las priorizadas según el Plan Nacional de Vacunación. Recuerde que si ya recibió la primera dosis, usted debe completar el esquema de vacunación y recibir su segunda dosis. También debe saber que así usted tenga las dos dosis de la vacuna contra COVID-19, debe seguir protegiéndose, usando todas las medidas de bioseguridad, como el uso del tapaboca, el lavado constante de las manos y mantener el distanciamiento y las aglomeraciones sociales. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Jiakana jütüjaainjatü aa'u tü süjütakat tü gobernaciónkat yaa sulu'u woumain Wajiira sümaa sukuaippa tü makuunakat süpüla tü aleeyajawaa COVID-19 münakat yaa Maiko'u, müsü yaa: tü makuunakat aapünakat sütüma Wajiira sümüin Maiko'u, 9.980. Tü a'itaanüitkat, 7.569, saashin alijuna tü 75.84% na amakuunajünakana. Na ja'ijaakana süpüla amakuunajünaa, eeshii maa aka 2.411. Na'akajee na aneekuushikana saashin tü sukuaippamaajatkat makuuna. Jülüja jaa'in, müleka jünainpale tü palajatkat makuuna, acheküsü kottüin jütüma jü'ite'erüin tü chiiruajatkat. Wane kasa jütüjaainjatkat aa'u shia: kettaaitpale piamale'eya tü makuunakat jünain, ayatüinjana jia aa'inmajaain. Ke'icheerüjüinjana, o'lojüinjana japü waneepia otta ka'yataawaa. Muchas gracias a nuestra invitada de hoy por sus aportes en este programa que nos ayuda y orienta para una mejor salud, a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPSI Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud. Y recuerda, juntos gestionamos salud. Feliz resto de día. Anayaawatsü saa'u wane'ewai jukua jiakana aapajakana tü pütchikat so'u ka'ikat tüü, otta saa'u tü jietkat aküjakat wamüin tü sukuaippakat, tü wakuaippakat süpüla waa'inmajaainjanain, Juliana Carreño. Otta saa'u tü EPSIkat Anas Wayuu, saa'u tü yootookot sütüma süpüla anaa. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.